ဧရာဝတီခၢၣ်နၢဝ်ပၢၢ် ကဘၣ်မၤသုးစမါတနိးအကြောင်း 4000 ကျို သုးစမါလိၣ်ဂီၢ်မး စဲးအီၣ်သုးသးအီၣ်အဂၤ ကယါယိအကြောင်း သုးခီၣ်ဆၢအဝၢၢ်ပၢၢ်ပူၤဒံးအီၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်အဂၤ ဧရာဝတီတိုင်း စပရံ ကွေးထၢဝေသို့ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. မွဲသုးခီၣ်ဆၢ သုးစမါလိၣ်ပၢၢ် 5000 ကျိုယီၤ ဘၣ်ထိၣ်ဝၣ်သျိအသး သးပၢၢ်ပူၤဒံးလီၤဂီၢ် ဘၣ်ထိၣ်ကိးစီၣ်ဆၢအီၣ်သုး စမါလိၣ်ဖျါဂီၢ်န့ၣ် အ့မး စဒုးစယၤလၢ လခၢၣ်စူၤခၢၣ်နၢဝ်ဒဲး ဧရာဝတီအဆၢ ကွၢ်ဝဲဒီးနီၣ်တၢ် ထၢသုးစမါလိၣ်ပူၤအဂၤ အယၤစဲးဖျိးကၢ်န့ၣ်အကြောင်း ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. စးသို ဧရာဝတီခၢၣ်နၢဝ်ပၢၢ်န့ၣ် ကဘၣ်မၤသုးစမါတနိးသိး ဘၣ်ထိၣ်ဝၣ်သျိပၢ်သၣ်လၢဖးယီၤ လၢဝ့ၢ်ပသ့ၣ်ဒဲး ဝ့ၢ်ဂၤကထၢ သုးစမါလိၣ်ကၠီဘၢၣ် ဖံးအ့ၣ်စမါလိၣ်ဂီၢ်န့ၣ် စမါလိၣ်ဖျါပူၤလၢဖး အါဒၣ်စၢၣ်ယီၤ သုးစၢၣ်ဝ့ၢ်လၢ လခၢၣ်လၢဝါဒဲး သဲးစူၤခၢၣ်နၢဝ် လံခံအကြောင်းတၢ် စဲးဖျိးကၢ်န့ၣ်အဂၤ ပၢၣ်ဃာ်လီၤတံၢ်အီၤန့ၣ်လီၤ. စးသို အ့မဲဝ့ၢ်ဒီး တလိၣ်ကိးတဝၢအပူၤ ကၠံအဲၣ်တဝၢ တဝၢခိၣ်နၢ အူသၢၣ်စိဒဲး ဆံခိၣ်နၢ အူတ့ၢ်ဖိသံန့ၣ် လၢတဝၢပၢၢ် ပခွါယံၤလၢဖးအီၣ်ကဂၤန့ၣ် သၢလါ ပခွါအီၣ်ယဲၢ်ဂၤယံၤန့ၣ် ကကိးခီၣ်ဒဲး အထၢထီၣ်လကဘၣ် အသးလၢဃ့ဒံးဘၣ် ပခွါအီၣ်ယံၤန့ၣ်ဘိ ကဂၤန့ၣ် သၢလါမွဲ အထၢထီၣ်အီၣ်န့ၣ်အကြောင်း အ့မဲလဖံးအဘၣ်ထီန့ၣ် ကဖီၣ်ဝ့ၢ်ဂီၢ် ကဒိးနုာ်လီၤလၢထီဝါန့ၣ်အကြောင်း လဖံးအဘၣ်လၢန့ၢ်ဘၣ်အဂၤ အက့ၢ်စၢၣ်အကြောင်း တဝၢပူၤကဂၤလီၤလၢ အထူးက့ၢ်အီၤသို့ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. မွဲဘၣ်ထိၣ်ဝၣ်သျိသုးပူၤလၢဖးဘၣ် အန့ၢ်သုးမူဒါပူၤလၢဖးယီၤ စဒုးစယၤအမ့ၢ်အဖၢၣ်ထီအခါ သုးစဒၣ်ခီလၢဖးလၢအီၣ်ဘၣ်တၢ် ဘၣ်ထိၣ်သံစၢၣ်ဆၣ်န့ၣ်အကြောင်း ပသ့ၣ်ညါဘၣ်ဒဲးန့ၣ်လီၤ.